TV albarka, Fulɓe TV albarka, e Fulɓe TV albarka. Yimɓe ɓe anndanno ko hoko Tabital Pulaagu yahata. E kala ko neɗɗo woni, yo wonir Allah. Te ngannden fof no waawoo haa heede e barke. Barke alaa baawɗo barke. Afrika, albarka moɗon Fulɓe TV, on njettaama, on njaaraama. Eɓe ndarani leñol Pulaagu. Assalamu aleykum, musidɓam Fulɓe. Mi salmini on o programme meɗen mo annduɗaa meɗen jokkondiri heen e Tabital Pulaagu e Fulɓe TV. Ɗo ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo arani on ɗo hannde kadi. Miɗo yetta on ko jokkuɗon men e programmeji amen. Mi yejjitaani noon tambitiiɗo Fulɓe TV woni Samba Gelaajo Mbaalo haa France. Haray miɗo yetta kala jokkoo men o programme. Hannde kadi Tabital Pulaagu arani on ɗo, jokke men tan, on hettoɗo ɗo, ma on annda e ɗo ko hitti ma ko honno programmeji maɓɓe woni e yaarude. Miɗo jooɗoɗi ɗo noon e secteur on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kadijatu Diallo, min calminiima. Min mbiya assalamu aleykum, salminaandu l'islam. Eɗen mbiya Fulɓe TV ɓe njaaraama haa arti he Samba Gelaajo Mbaalo ngonɗo to France. A jaaraama Joop, noddude min ɗo ɗe hannde o, nde ñalaande kadi pour yewtude ko abbiti e Tabital Pulaagu Gambia. Sabu ko o waktu o fayda min ɓuri haajorde media on. Ɓayri mboɗon tolnondiri ko wiyetee congrès. Ɗan mi haalno ɗum ko yawti koy. December 29 e 30, ko ɗon foti yaade congrès. Si a nani congrès noon, ko hesɗintinde walla waylude. Ko ɗum woni congrès. Jooni noon minen mi jooɗi executive under Sidi Dem. Dogni Tabital Pulaagu gila 2019 haa 2023 February. Kono cate ngardiiɗe Tabital Pulaagu he leyɗe CPL, e leyɗe kumandaŋeeji ɗi, ɓe mbii ɓe ndesnditii min kadi min ndogna transition haa December 29 e 30. Wona congrès o yahete, inchallah. Ko goonga, Keeba, mi nanii noon hiɗon faalaa yilroyaade e tunnduuji ɗi yahude. E kon ɗum waawata men wolande e fii ɗum ɗon? Alhamdulillah, hannde min arde nden ɗo wonde kadi, mi hollira jamaa o fof kadi o aset jawtuɗo ɗo. 19 August, ano State House, yettanaade hooreejo leydi o. Min yaano toon yettanaade mo. Ko wonnoo sabaabu mum ɓayri Tabital Pulaagu ko association, ko association dariiɗo pour ɓamtaare ɓiɓɓe leydi Gambia. Te noon kala association walla mojobere waawaa dillu he leydi si yaadaani he laamu. Te nde min ƴefti kadi mandat o, mi yaano haade makko, min teddiniri mo wonde na min tottaama mandat o. Himo anndi. Gila nden noon mboɗon golla. Nden noon ko droit makko, e democratic right makko kadi, pour min rutoro makko, min holla mo ko honɗum min waɗi he ɗii duuɓi nayi. Ko honɗum wonnoo toon caɗeele amen kadi he ɗii duuɓi nayi. Ko mo droit anndude. So min yahii noon, min waɗi report, mi waɗani mo report Tabital Pulaagu ko waɗi achieve he yeesoyaaji Sidi Dem. Gila min ndesnda haa ɗum tuggi ɗo hannde. He ko heɗe caɗeele kadi min keɓnoo heen. Min kaalani mo ɗum ɗon fof. Min kaalani mo kadi faandaare amen congrès o kadi. Sabu congrès o, Tabital Pulaagu ko yimɓe Gambia fof renndi ɗum. Fulɓe ɓen, he giɗo pullo, he yiɗɗo pullo, he kala mo nganndantaa ma jam nama safi, tan haɗa waɗa invite Tabital Pulaagu. So min haalani mo fof, o weltigi he ɗum ɗon. Mi arta noon he lamndawol ma, ko goonga ma, mboɗon poti yaade ko ɓe mbiyata ko nationwide tour, pour yaade leydi ndi fof, yiida he yimɓe ɓe ɓurta ɓe siftinir kadi, ɓurta ɓe teddinan kadi, ɓe annda pour congrès ɓe annda kadi ko no nafaka mum kan, ko honno parorte kadi haa yahee. Ɗum ɗo kadi wonaa immaago tan yaha congrès, ko dañi ko waɗetee, ko joom en juwa waɗude hakkunde ɗo he congrès. So jooni ko ɗum ɗon woni ngol ɗo laawol ngol min parta immaade, inchallah, e o aset aroowo ɗo. Hannde ko balɗe 31, nde woni first of September. First of September. Inchallah, min ɗoofoto, ko Baara noon min fuɗɗorta. So mboɗon tinna hooreeɓe wonɓe ɓe ngannduɗaa ɓeen won tan njaatigaaji amen. Ɓayri kala leydi, so mboɗon toon jogii yimɓe, ɓe yimɓe kadi kala wonɗo ɓe jogii ardiiɗo, mboɗon ɓe tinnane, mboɗon arde yo ɓe par, ɓe anndane, mboɗon ngara. Ko addata min toon ko haalde kulle tabital Pulaar, no Pulaar tabitirta, ko hono e yaarete yeeso, kadi ko honno parorten, kadi ko membership card also, e registration, ɗum ɗo fof ko nganndantaa ma koko min jogii, min naɓorta. Min naɓoray foomji, ɓe nganndantaa ɓe heɓaano foomeeji. Ko e ɓen kadi hiɓe tinne foomeeji wonno ɗin toon ɗi paraama, haa pari yo ɓe par ɗi, ta si min ari min addoray ɗi, sabu ko ɗin ɗo waɗata haa mi waawa waɗde membership card. Ko goonga. Eeyi. Eeyi, goonga ko wiiɗaa kon noon, yirloyagol ko dépense lanndi de. Eeyi, alhamdulillah. Tabital Pulaagu, hiɗo jogii oto spécial, hara ko fii dental ngal. Kaa ko otooji mum personnel, ɓaa hay si oto no woodi kadi no lanndi ndiyan ko dogata. Aɗa anndi. Doginta ɗum, naa ko weeɓi. Kala ko naɓi dental mum. Kala ko yiɗaa. Haa arti si ko annda, ko anndantama ko Allah yiɗi. Annabiijo yiɗi, si a eɓɓii tan, Allah timmintinay. O weeɓnanay ma. Kala ko sattanno ma kadi, a yiyay no o weeɓna. Ɗum ɗon fof logistique no mi yaarata, ɗum ɗon fof min liggintini ɗum haa pari. Inchallah. Logistique problème min alaa ɗum ɗon, inchallah. Ok. Eeyi, no min yaarata, min arta haa ɗo pour haa mi waawa waɗde membaaji ɗin fof, e yiɗɓe wonde membaaji fof. Ok. Jooni min waktida he maɓɓe ko naɓata ino association o yeeso, ko naɓata kadi ino leñol ngol e yiɗɗo leñol fof. Ko naɓata ɗum yeeso nder, ko naɓata Gambia yeeso, inchallah. Ok. Jaaraama Keeba, miɗa anndi an en tawi e ɗon tun. Eeyi, yo a inchallah. Yewtide ɗay président on. Sabu sinaa ɗum a gaynay agenda on. Ko noon tigi. Bisimilla. Kaa no woodi ko faalɗaa wowlude ɗo e a immaade? Alaa ɗon kay ko resndanmi yimɓe ɓen rek, kono no wemini rek jooni, ɓayri ɗum ɗo ko golle feewndi. Ko golle feewndi, jooni noon ko yo yimɓe ɓen paro, ɓe annda ko addata min toon. Ko pour kala ko anndantama ɗum e wonande caɗeele ko ɓe yiɗi lanndaade kadi, ɓe lanndoo. Minen ne kadi kala ko jaakini min toon min annda. Ko yo joom en humpondir haa wota tawa pour haa programme on o yaara no min yiɗiri ni. Pour haa heɓen ko yiɗɗen ko e no leydi ndi yaarata yeeso kadi. Ko ɗum ɗon woni ko mboɗo yammira yimɓe ɓen fof, mboɗo ɓe toroo kadi, kala ɗo min ari yo taw taa, ɓe min yiɗi ɓe min hawra, min hawra e maɓɓe, mi waawa heɓude waktaan on time, pour haa min waawa fottinde leydi fof, because ko just ko 2 weeks min jogii pour waɗde ɗum ɗon fof. Ya, inchallah. Jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Jaaraama. Haray ko secrétaire général Tabital Pulaagu, eeyi, ko noon tigi. Keba Dem, haray a jaaraama. Musidɓe, haa jooni min anndintinan ko Fulɓe TV, meɗen yaadi e en Tabital Pulaagu. On jaaraama ko jokkuɗon min kon. Jooni noon, min heɓi ka plateforme amen ɗo kadi, président on woni Alhaji Sidi Dem. Dem, bisimilla ma. Assalamu aleykum. Musidal julɓe Gambia fof, enen mbiya assalamu aleykum e salminaandu juulɗo. Kadijatou, an kadi minen ma salmina, minen ma yetta, minen ma jaarna no feewi. E wakkilaare ma nde njoganiɗaa yiɗde Tabital Pulaagu yo faa yeeso, yo annde, yo faame. Minen ma ɗum njettira no feewi. So ɗon yawti, eɗen calmina Alhaji Samba Mbaalo mo ngannduɗaa o ko neɗɗo dariiɗo, dadaniiɗo Tabital Pulaagu, jiɗɗo leñol muɗum, te mbo darii o yiide Tabital Pulaagu ngal Gambia, ngal yaha yeeso, ngal anndee, ngal tinee, ngal faamee. Nden eɗen ɗum en calmina kam e musidal muɗum fof, e ɓiɓɓe muɗum, e rewɓe muɗum fof, eɗen ɓe calmina. Goonga ko Keba wowli ɗo kon, mbiɗa anndi ko alaa yeeso yahata. Te kono faalaa yahude kadi leydi ndi, ko ɓe faamondira e yeesooɓe leydi ndi. Jooni, ko honɗum weltaare hollata, ko yahuɗon hiwruɗon Président Barrow kon? Am, wonani min weltaare tigi, sabu yettere Allah, hay si wiyaama tan leñol ngol heɓiima immaade na yaa président jaɓa jooɗodaade e mum yeewtida, yewta, faamondira he laamiiɗo leydi tan, ko ina arsuke. Ɗum ɗon tan, minen ɗum weltanii ɗum, te minen ɗum weltanii jamaa o kadi, jaɓande min, faamondirde e amen haa min waawa yahde min jooɗoda e laamiiɗo leydi ndi, ɗon min holla mo fewndaare amen e ko min faala e caɗeele amen, min yewtida e makko kadi, min faamondira e makko. Sabu koko wiyetee kon, siɗa diwira baweeje goɗɗo, accu haa o immina baweeje. Ɗo ko kala ko neɗɗo etii ɗo ko yo tawɗa yahde e laamu, laamu nama jaɓani. Ko noon tigi. So ɗum ɗon nami wonani weltaare nde alaa ka haaɗi. Ɓayta président o himo jaɓi golludude e Tabital Pulaagu, te mo jaɓi jentaade kadi Tabital Pulaagu, te mo pari yiide Tabital Pulaagu kala ko fokkiti yo yettoyo toon. Ko goonga. Eey, ɗum ɗon nami wonani en weltaare fota. Allah ɓeydu jam. Jooni noon goonga ko Keba wi ko yaadu weeɓaani, kono o wi on woɗɗini waɗugol logistique on, kono miɗo anndi haa jooni hiɗo waawi noddude giɗo Tabital Pulaagu kala wadda faalaɗo heen naadude junngo, sabu dépense yonata. Eey, ɗon ko goonga, Kadijatu, minen noddi fof, alaa ka min yawi kadi, alaa mo min yawi, alaa mo min acci ɓaawo. Sabu ɗum ɗo fof, alhamdulillah, ko yettere Allah, ko Allah e duwawuuji mawɓe ɓen, he barke leydi ndi, barke leñol ngol. Min woɗɗini, kono noon ko wiɗa kon kadi ko goonga. Hay gooto yiɗa añaani ɓeydeede. Si wonaa ñaw, ñawre woni en yiɗa yo ɓeydo e men. Ko goonga. Jooni minen ɗo, minen werti juuɗe noddi fof, kala ka min heɓiri faabaare, minen yiɗi kadi ɓeydito e ko min jogii ko, min waawa ɓeydude kadi minen kadi golle amen ɗe e nder leydi ndin. Sabu minen faala yaade district fof district, min heɓa e ɗum meeting. Kono no wiɗa ni, si heɓike, njooɓaari ndin ɓeydike, minen waawi laarde kadi ce'e goɗɗe ɗe annduɗa ko mawɓe hellifaaɓe, wano kilifaaji fulɓe mawɗi na toon, min yettoyooɓe par gooto gooto. Taa min waɗi district meeting amen haa pari, min ndaara mawɓe woɓɓe walla ce'e woɗɗe ɗe annduɗa ko ce'e fulɓe mawɗe, min hewta toon kadi, min ɓura faamondirde e maɓɓe, min ɓura ɓe findinde, ɓe faama kadi. Ko noon tigi. Kono on hewti e Dia Oil, goonga ɓeya ɓa kamɓe woni jon ndiyan en. Wato yejjutu ɓen ɗon de. Min hewtoyaani ɓe ngol ɗo laawol tawo. Min hewtaani ɓe tawo. Goonga ɓeya goɗɗum ɗum ko ɓe honka. Sa honkaani, ɓe anndata hiɗa faandini. Ko noon, ko noon kay. Because kamɓe kadi hiɓe jooɗori ɗo, ɓe yiɗa affaire musique ma ɗuma, kono kala ko naɓata leñol ngol yeeso, ko naɓata diine yeeso, sa ndaari tan, palaasiji golle ɗe udditi ka tawata sukaaɓe buy no golla hen. Ɗum fof ko ɓantaare. Haray enen leñol ngol kadi hiɗen mantora ɗum. Eyi, ko goonga, kono noon ko ɓe wiyata ko Dia Oil on ko Allah yoɓata ɗum. Daral ko darani julɓe ɓe, darani leñol meɗen ngol e nder leydi he. Ɗum waɗi ngol ɗo, min wi yo min accu mo kanko kadi, min immo haa min arta, minen jogii laawol gonngol ngol, mi immoto ɗum ɗo wona yo hakke motooji ɗiɗi walla tati. Nden min hewtoya ka makko, min toro ndiyan yarete ɗan ka jalle ɗen yara. Ko goonga. Haa min waawa taaraade leydi ndin kadi. Ko goonga. Because minen faala taaraade leydi ndin laabi tati. Fii faamondira e leñol ngol, anndina leñol ngol faandaare nden, ndaara dame udditeteeɗe. Ɗe udditeten, leñol ngol kadi heɓa nafoore nde heɓotoonde banngal rewɓe ɓen. Ɗo min yahay tun min yewtida e mawɓe ɓen, min arta, kono min immoyto pour développement. Ko ɓeydata e damuɗe udditooɗe, e projetaji no ndaarirte, ɗin ɗon yewtereeji kadi aroya, ɗum wonata oto gooto, min ndaara hakke otoji ɗiɗi, min immoda e ɗum, min waawa taaraade leydi ndi. Ko goonga. Eyi. A jaaraama Dem, ko noon tigi. Goonga ɓeya oya tuma ko onon worɓe ɓe mi yewtidi, kono miɗa anndi noon rewɓe no e mum, o délégation yahoo kadi rewɓe haray no e mum na? Eyi, women mum Alaysa Fatou Kande, ko minen e makko foti immodude, si Allah jaɓi. Ok. Eyi. Sabu goonga ɓeya ka yahuɗa o. Hunde si yahay tun ko ɓe rewɓe worɓe fof hawta hen. Ko noon kay. Eyi. Miɗa anndi seefuuji ɗin ka yahuɗo wo, ko onon naɓorta dépense ka woɓɓe ɓen on taway on haaldi e maɓɓe ɓe dépensay mbottaari mon wona ma sifa ɗum? Anyway, minen min waɗay toon junngo, hay si ɓe wallay, kono minen kadi min waɗanay toon junngo fii affaire dépense o. Seefeeji ɗin kadi kala leydi ndi min naati, min hewtay ka seefo. Te minen ɓure faaleede kadi mitinaaji waɗayɗi ɗin fof hara ko ka seefo on waɗa. Kanko kadi waray minen teddinira mo ɗum ɗo. Surtout seefeeji amen ɗi annduɗaa ɗin ɗon koye nder Tabital Pulaagu tawa. Wano homɓe? Wano North Bank, a heɓay wano Alpha Kan, Kuntaya, a heɓat wano Sambu Jan Jaañ, Njaaba Kunda. Eyi, so a yehi Alaaji Jaañ. Alaaji Jaañ, eyi. Eyi, ɓen ɗon fof, si Allah jaɓi, min hewta e maɓɓe, inchallah. Eyi. A wowli ɗo yimɓe ɓe bona. Goonga, ɓeya inen Fullo, hiɗen anndira teddungal. Koye wowlay ɗo tun memmintingol, kono hiɗen taƴini ko ma moƴƴu. Inchallah, Allah ɓeydu jam. Amin, ya Allah. Jooni, miɗa anndi, hay so yaadoyaani e ngol ɗo, miɗo anndi heɓoyay time mo tawata men tawete e yirlagol ngol, tawa mitinji ɗin fof ko feƴƴata ko jama on annday, inchallah, ko Fulɓe TV ɗo. Inchallah, ko ndiyan ɗan ɗuuɗi. Te oto fotay ɗo wonde mo oto naɓay ɗon télévision o, on ɗon himo raɓɓiɗi. Ko goonga. So ko ɗum waɗi ngol ɗo kadi ko humpitugol yimɓe ɓe faamondira e maɓɓe, anndina ɓe kadi mi en immoyto. On tuma si ɗen yaha télévision noon yahay. Inchallah. Ina waawi kadi GRTS kadi waɗay yaaɓe walla QTV en yaha faamondira e jama on. Hara ɗum ɗon waɗete general meeting. Joomen ta na waawi faamondirde e limɓe ɓen, hara ta dame goɗɗe kadi faamondiraama. Ko goonga. Si Allah jaɓi, inchallah. Allah ɓeydu jam. Amin, ya Allah. So, ko onon nanidi ɗum, ɓe wi ko anndi fof septembre ɓe fuɗɗoto taarogol leydi ni, haray seefuuji ɗin yo habbo ɓe, ko jokkere en ɗan. Goonga, ɓe telefunji no woodi, kono ko on tigi immike yehi tawiima ko ɗo yewtere nde ɓurata wooɗude. Allah weeɓin fof. Amin, ya. Yahon e jam, arton e jam. Amin, moƴƴere. Amin, ya Allah. Haray on jaaraama, sina alaa ko waynondiron ɗo tan, mi ferma ɗo tan. Alhamdulillah, en salmini jama on fof. Eɗen ñaago Allah, yo Allah okku en ɗee ɗo jolle heewɗe, ta en jooɗoto jondeeji keewɗi. Ah, tabital ngal, yo Allah nawru yeeso. Amin, ya Rabbi. Samba Gelaajo kadi, eɗen mo ñaagano Allah, yo Allah ɓurɗum mo waawnude. Ko waawi kon hikka, yo waaw ko ɓuri ɗum ko arata. Amin. Onon kadi, yo Allah okku on no liggorɗon, no liggoranɗon leñol ngol. Definitely, hiɗon darani leñol ngol no feewi. Yo Allah wallu on, yo Allah jaggiran on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jaaraama. Musidɓe, ko ɗum ɗo min addanno on hannde e programme Tabital Pulaagu. Haray mi weltanii ɓe ko tawata hiɓe anni senndodude e mon, waawon anndude no ɓe yaarata goonga ɓe ko portoti wiyata transparency. Allah ɓeydu ɓe wallude, tawa anniye ka ɓe anni fii Tabital Pulaagu hewta waawa toon hewtude. Haray ko ɗum ɗo min addanno on hannde. Fulɓe TV, haray miɗo yetta cameraman on hannde ko Mamadou Saliou Diallo, kanko kadi woni éditeur on. Hannde, team goɗɗo on no yaari hella goo. Mi yejjitaani noon tambitiiɗo TV on haa France woni Samba Gelaajo Mbaalo. Haray mi yetti on ko mi musidɗo mon Kadijatu Diallo haa laawol gonngol. Fulɓe T V albarka. Fulɓe T V albarka. E Fulɓe T V albarka. Yimɓe ɓe anndanno ko hoko Tabital Pulaagu yahata. E kala ko neɗɗo woni, yo wonir Allah. Te ngannden fof no waawoo haa heede e barke. Barke alaa baawɗo barke. Afrika, albarka moɗon Fulɓe TV, on njettaama, on njuuraama. Heɓe ndarani